Hei, lok. Leia bam tiet. Klem chet. Bang bha. Utok nga kat bun yo nong. Te nga hap chong yo pat ya khuid mem khuid ma khuid ye. Tak iwi le yo kere kat ho lai ko kat ho pat ko. Tak iwi. Hala pat le nong hiti thau pat hiti pat em tiet yo yo. Ap, pat snam. Wat pat snam ko yo yo tiet ko. Tempat lepok plastik dan man da pan khnai phi nong. Yo yong iwa bun nong kan tu hai perdi wa chong hai ni ha madan le nang ban ka ka plastik yo lu wet te di. Yo ong kier yo. Aphe wam. Wam. Hai man thu thi ro ate chong go. Man da sngai nong man da kemai nong kam ti to ban ka chinu chinu. Wam rap brui yong. Jem cha eng go. Karo jem ikan cha warap iya. Chocolate star. Kada rap arai go pakhot gele chini we sejal thau. Jura khala re. Pilai. Kamu pilai. Chino. Kukhui ni ne. Kukhui dir ka kai gitu. Ijit lang igas. Lek roi jung chuban. Dam pynroi ha yung nong. Pynroi am nen halai pynba mai. Man da poi ha yung yo tipi ha yung pukoi. Rap sniang warap. Bi. Ash. Ash. Kami nu doi khana param, cerai khana param ni kita ilok ijor. Ai lok ijor le jit tit. Lada win piu bam chibit. Tiet chibit. Khobra te yuk man da nai ham phra wa wa phra nai. Pait kata au da kho isner, isner le da kho i o ise. Ah, da kho isner hi. Isner le da lut. Bara pele are bru le. Wasa. Tip kam u nu le se kena. Mana ba mu ro shapo kepo di aj mu. Ak wa ak. Kam itu ki bru ak standard mana ba mu kuchi nyamu shapo uro di aj jo. Di er ak. I ba er ak standard i. Oh, kam itu ki bru ne. Oh, itu ki bru wa ak standard. I ba mlam sem jaga. Kitu ki bru ak khuid. Kitu ki bru ak standard. Nepo nong nang pelat i tingit ki. Imu. I khuid ke mesin, tingit ke met. Tingit ke dur. Ngaro e tingit ke mesin o khuid. Sam ya arno ya pio ki. Rnut. Ngi rut. Rut, rnut mare. Dino, enga rut ama. Rut, rut isniang. Ap isniang ti bai rut. Katen ye urut ni, angan ko dai put ni. Jo eh kata ye si. Yo ban biang ka sa jemut betul betul. Yo mitir ini. Tu apa itu? Pau kena en ko ka tari na nga dap ta chen uli bau. Hai hai. Mut o ruj. San mut am kwa bun mut pilok dok a plang thi. Sikit. Kit hini. Mu manda aphe. Uto uro ite wa am plang la nong. Wa ni kena i nga yo wi bun chubun chubun yo wi kha ja nong. Wi bun plang ri kena i ya ong jeng ya je. Tro kam ni ni nong. Khon ma yam shu yung kho ebe yo kmen shu lum. Kat ni shu hoi. Kha khon kat i de. Ngam de wat tam. Ni ki ki ni jait. Ah, Blai Jisu. Ko yung dia titit de. Niam. Kan ni la kam yo lai phang ra. Tu ra i put ko. Tok ra put. Hoi ka. Hoi ka. Hoi kam ni sa. Ni na ni yo duk ka. Hello. Isin yo pa ka si plastik he ni duk ka nga bang ra. Pia bang ra ni tit sendiri mo. Pis pia mo pia. Tit kejat. Tit kejat. Tit kejat pis pa dali, li ini kan pa dali, ini lekhaman. Mo. Tit kejat kenai. Tit kejat berum. Yo bun teli periam. Amat yo merat bun teli. Tit handi bun ni wa. Ya, tit shnari no. Yong i, yong i bas bertuj. Ap jo pu yo phi gat te. Uni ya uni la no. Tit tedang. Oh, uni la no. Uni ang yo. Ong i o tit shnari. Ai tu dang dang tu pelo ni. Uni ong i o tit yong dhar. Ele, bye bye.